Muhammad Gebetote uget no dabbachina'ot, Kafi Televizhiine qocooche saate haanena'on yechaa giddaton haanena'on tokkii ciiroch beddaachu nago geddemo tamaar shiit sefane no kudunaut. Shiichoona kotataa ne qeyoochi no beshimmona. Kafi guude mikire kechi awuddinne guude aara ikkinne natti hiyaa keejinne kote injoo ceec shirtooche shabaattooch 2016 maare natooch beddaha gawaat yemmot no gettetem. Injoon gawaatooch hakkiim shiiche qannoo toocoyoon mikire kechi indiya aniye noneno doono Girma Dafar arichiitone. Guude mikire keto waan ceecci shirtooche shabaatto beddaa na kote injo geddemmone. Ebi kote injo awuddinne guude aara ikkinne natti hiyaa keejinne kote injone. Ebi kote inje toommooch yechet ajendena'o meetina'one, ebosh daggoocha indindena'o 2016 maare natti mikire kechi shuune tooco na 2017 maare natti mikire kechi yamo giddemmone. Ebomono Kafi guude qeeje shuune gawaatiye 2016 maare natti riportoona 2017 maare natti yamo giddere shuwo kachemmone. Baroona 2017 maare natti Kafi guude baajeto ebichi ebi injeto moocha woraabeemmone. Ebin dabbiresh barbara ajendena'on daakkoona gutta qemmottoon injoo geemmone. Indeya ani nooneno injoona 2016 maare natti guude mikire kechicho gawaatechina'oona ooge nalle kechi shuune gawaate riportoon gidditaa hiyaachu geemmo tunemmona, 2017 maare natti shuune yamoona yamoon kaachooch yechet baajeto woraabiyeemmo tuno arichetem. Inde ani nooneno daakkoona qoodiyech mikire kechi naayena'o ceec uuchooch gimona sanadena'on daamona qannoo geddeemmocho shalligichitonem. Ebich injo geemmooch oane daggo daamona mattet uuche yaabechina'ooch shige sheqqoon boono kaachet baachutena'on hiiche qannoon ba cichiqa ittonone. Ceegoona mikire kechi naayena'oona beegim kuxina'ooch beshiitonone. Ebich ebi injooch mikire kechi naayena'o shiichi gimona Deco 5 bagiiresh barbara sanadena'on daamona qannoona injooch getteti goorona Kafe guude qoce shiillooch goorona boono shittanemmooch wocho beshiyo. Xalle dubbiyoocha 2017 maare natti Kafisho de yemene shaddiye baaro qeeci hinnoona baariyo hakkeemmooch inde komito qoodiyech kuxina'o danetoocha ihatetem. Dubbiyooch yamixuggo shoosha moogoocha baare iibena'o danetoocha giyem baarooch hiiche qanno gawaatiyo dubbiye inde qeejechinoona komite kicechino doono Atirse Shatach gettitone. Macce baaro tunet ebi yemene shaddiye baaro qeeci hinnoona bi baariyeemmooch bi iiphon quye shiijerooch besho hakkeemmooch ubbe macce kuxina'o qoodiyo qaawimmo tunoon doono Atirse shalligichitone. Kafi maccooch yarimmi haddoona baarebeet baaroon ubbiyoona taachoon egetoona iibaariyo qaawimmo tunoon malletetem haano dubbiye taate daniye mooshoochenem. Taato deewit ikonomi taachoon timo tuniyoona shaqaxe qiicena'o toommooch bekket gatiye daakko boono beemooch kephe haalloon gudda no iibbaatit Bonge katame beechina'o gettitete. Gatiye daakkoyi beshetaa banne qiicena'on aache hinno bekke beeto tunoon malletet beechina'o ciinnim kuxo irtoon biichemmocho echetetem. Taammirat Haylich daakko beetem. Taato katin goorooch bi geddit maakiro ikonomi taachoon dabbiyoona barbare banne qiicena'o toommooch gatiyo oogi daakki bi womoon tiijit no iibbaatit ikkikke Bongi katame beechina'o keme igaachoyich iiqqoon muccaabe boono womoon malletetete. 5 liitire zayito na 1200 beddaa kechitone. 1200 beddaa kechito halla aroona suuqe raggo aallone. Aroona suuqe raggoocha aallone. Tiijii aachinnone. Biinna biinna eche ina silkoona dawale ina. Hana aache boommo boommoocha aalletone. Neo tiijir aachi begete, boonoshna boonoshna tiiji aachin boono beeto. Ebi ebin no taato tacho biin qaawi hegetommone ta astayayeto immemmo. And beet mooyoochena woddi wodde mooyino beetinone. Paasto mokorooniyoona daakkiin bi beeto. Duqeeto daakkiin bi beeto. Tiiji aacho aroona aachoonan bi beeto. Baqqa aallone. And hinno bemi qooco amo gaata nooch arichiyaache. Gijjecho biddi biich beeton immi baqin bi iraammimmona no dahoo nooch haylona bi magge beeto. Noon haylona haylona. Bushiisho ta tamaarikkaabeet. Bushiisho ta immeemmo aal, ta arishiyemmo aal, ta rambeemmo aal. Ebi taa beetooche taa beeti giishina gabiyooche daamire ta bushoon qeejjiyeesh taane. Taa danne susuuqoocheno taa beetona daamo hakkiyo. Andi gijjo ta gamno aalli goodooch qaawiyaachella taane. Showe xiqqoona maakro ekonomiina yeshaqqina doolare be daakko ariche tunabaani doolaro daakke gaata bulla qiico daakke hinno amone, maache andiro giimi qiicoona daakke bedo aani ebiyaaf maaci giiti qiicena'o shaayochen zayitoon 5 liitire zayitoon no ciinnammona 1000 birooche 1100 beddaa keche beeto bekkach 400 daakkiina huma uucho bi gitin no bete. Shaayochin itte qiiceena'o gette beetina'o shaayo paasto, shabaa biron kecha paasto, ikkine paasto shinne biro bigitin no beete. Ebina yeshet mooyeena'o woddon maac maaca daakkiqi boono kemmi beeti hinnoone beeto, ebi eberochana qiico daakkitone. No iqqoy damboon bonqo cibet hinnoone beeto. Ebi irtoon ciinire taato biiche mocho echetete. Taato ciiniye tachi begeton tagabimmo. Booneshicho boono sachi mommon astayayetoona ciinire booneshi tommo daakki beeto beemmono. Okke daakki beeton ciiniye bitachi ba. Hache wotta daakki beeto beemmonona. Bi astakakale emmono astakakale hiniicha ciinni beeto. Ashshagoyena timirto imba. Booneshicho maasxenqeqiyo imba. Maasxenqeqiyo michi beshi danemmon wotta ashshagire bi higgo giddi begeton baqqa taqawa beeto. Ishi ikke daho kemaye ino gijjecho no keme bone borishona daho amo giye ittoshi mangotaramba. Boongi katami qeejje shuune iqqo interpirayzoona giixo gabiye umiye koore kexo bi qoodoona emmaco waane tiiti irteena'on biishooch barbare komteena'on kociyoona shuunooch bi gimoon koore kechi wulleno Doono Kaasahun Kabbad biriitone. Bi daraj darajoona beeti taatee mawaqireena'o amo alliteete gibra hayilon neechitina'one. Ebo monano koore kexoona gabiiche poolise hayilooche arooche beshe wotayinno koore kexoon geddi keejje koore kexina'o ikkottune ina gibra hayilon neechitina'one. Gibra hayilo neexemmona gibra hayileena'och amo boonno shuunemmo gaata boonnoshich boonno shammem gommon bulla kote ina boonno shareemu neeto halleetone. Ebichi gommona keejje gommona shacca ana woy keejje gommon qodda ana shuune simirriito boonnoshich immetono. Ebichi gommona wodde kexina'on hammi ciinditina'one qarna'o hicci ina qiico allone immina'ono daneteete, gatiyo daakkitina'ono daneteete, ebiya daagga allon giixo giixe beetina'ono daneteete wooshshitoommoch amoone halleeto, ashshago woyotta hicoone halle biito. Ashshageetone woy hicheetone. Ebichi gommona 27 hintse qiiceena'o woyotta gimbaate qiice kemmechina'ochi suuqo woy wonnochi dirijjito amo tunete hichete. 15 mayi tarooch atikilte tarooch shuune beetina'ochi dirijjito hichete. Ebiya beshe ina 13 zayitoona barbare shaqaxoono misiroon kikkoon barbare shaqaxoon giixe beetina'ochi dirijjito, bulla kica 52ya damba dirijjito hicheton. Eboshichena'o andamo tune beete immon tsifete kexo woy wottayin wulle kexo maannu koore kexo kumto nechi ina boonnoshi qaxxayire tamaarire gubbiche boom irtooch boonnoshi giyaachemmoch hizbono boonnoshi xuuxiyachemmoch boonnoshich immi immi irmijjoon woy taqixaatoon Macco qiiceena'on kemoyich gabiyooch bi hammi beeti gooroch bi kemeti qiiceena'och shaxikkoon eche daamoon doyo tuniyo qaawummo tunon biriichi danemmi irto beegaata koore kexocho tune ba ciinnem kuxoch arichiyo qaawummo tunono gettitone. Koteti mooyon ciinni be kemecho kemo bi gabbaye. Men kote sheqqooche beshe ina gatiyo bi eche gaata kinnocha arooch amochen koteti sheqqoye dambane kemma beetoy echo bi gabbaye. Ebiya kemaache bi bay gaata ebom xaa'ooch ebom getiyoona kemmiyooch sheqqo kote beechena ebi gatiyoona kemmi beete immon nooch amo hallo qaawiye, arichiyo qaawiye. Ebi arichooch bi gabi beegoora no koore kechi masmare silko beetone. Ebi silkon bulliyo ariyo bi gabbaye 047 331 0 shabaatte balla shicha uucho no koore kechi silke ceege masmaro bi tunon ari ina ebina bi gabbay. Boongi katemocha yoochi gallaame daagge gaacoona eeno xuqqeti degaalli asheena'ochi beemi kexon andiriyoona hago koonjo icheti gaaceena'ochi ikkoone gettete. Boongi kateme qeejje Bilxiginne Paarti gatte koore kexo hagore yoochi gallaame daagge gaace shuraaro beeti daqqon qoppete. Hano kateme qeejje taate daniye mooshoochene. Habtaamu Lesilaasena daakko giddemmone. Yoochi gallaame daagge gaace immi shuune gabaate ripoorto kateme qeejje maacho, naallefo, gurmaashoona ibaare mooshe koore kechi lee wulleno Doono Naatnaa'el Berna giddeta qoppe booye xobo giite. Giddeti ripoortoocha shuuno gabaateti kutina'o, geta baritina'o, yuniversiti kolleeje doyechina'o, kuttine daqqe doyechina'ona gurmaashe diddaaro, gurmaashe liigoona bare, macce kutina'on barita gabaateti gabaato tuno qoppete. Ebi yoochi gallaame gaace imo 14 gattoona gabaate beeto tunemmona ebiche ikko tuneti, eenoona xuqqitina'ona iqqalleena'ochi beemmi kexon hagoona andiriyooch yaamo 12 gabaato tunemmona, Woraafo guudoona kateme qeejjoona ebi shabaatte gabaate imaadoga shuune kottiyono ripoorto biriite. Doyee gattoona yoochi gallaame daagge gaacon immemmi gurmaasheena'o yame iche qaawoona kote doyechina'och baach yamo ichon riporto malleteete. Ebin timo tuniyoona damba getteeti doyechina'och yamo ichiyaano tunoona eboommon doyechina'och baach gaabati immoch ebi yamo ichon biriiti. Boongi katame qeejje Bilxiginne Paarti koore kechi gattee wulleenoona taateen deece kechi doono Siyuum Wolde Mikaa'eli yoochi gallaame gaace immi shuuno gawaatoochi gurmaasheena'o timo qaawihe iitone. Eboommono bare bare gattoona kupphe shuuno gawaatebe woomon biriiti taateen deece kechino yoochi yame gawaate toommoch tuneba qaabiti uumiyoonoona qiho yechi shafire xurittinon quyoona damba gette diyaara wodde gatteena'on cotiyaanon ubbe kaattoona koonjo immi gawaato qaawihe iitone doono Siyuumi. Ebino doyee gattoona waabeeti doyee gooroch boono qelloona doyee qiicooni qannayo hakkaane doyechina'och bare bare doyee qiice dege gedoona doyechina'o doyemmoch yaabe qiice shuuno koonjo ima shuuniyemmi wullee mooyone iitone. Doono Siyuumi andi gooroch ashi kashoona yaabe toommoch kekko tunebe waati yoochi ambe boona showe shoke haybe toommoch iche meqqeqqe gedoona gallaame qelli daagge shuunon degoona iiwe quye gattoona kupphi amo qaawihe iitone getoona noo daneti qiho malleteete. Woraafooch danebeet taate uumiye koceena'on daachecho tuniyooch qoodiyech kuxina'och dego qaammo tuno malleteete. Qaaba bi gime Tophiye macena'och Woraafe Konistiraakshin Korporeeshinoona Diizaayinoona Gofe Dabbe Korporeeshin qoodiyech kuxina'ona tookki Boongi katamoocha ihaateete. Woraafe taate daniye mooshooche danet qihon Tsiyon Taaddel giddemmi. Xoobocha korporeeshinoon beeggimmoona gattee wulleena'ona biriyo icheto tunemmoona ebino daacho deem kaatto koteto tuno bireete. Ihaatiyoocha qabni xephe uumiye aahina'on kuxiyaani kaattoona biishooch gaba neexetina'o taate uumiye koceena'o tuno malleteete. Xoobe qoodiyechina'o gutte korporeeshinina'ochoona ashi haddoona daachittinooch eboommono xurittinoona gooroona gawaate hidinoon beeggimmoona koonjo ichaabe demmoosho tunoon tiijjiteete. Tophiyocho tunooch korporeeshinina'o boono shuunoon xurittinon quyet daqqoona kotet gooroch toociyooch koonjo gedo qaammo tunoono biritone. Ihaatiye xoobocha danet woraafe hille qeejjechinoona goye beere wulleeno doono Masresha Balachi Woraafe Konistiraakshinoona Diizaayinoona Gofe Dabbe Korporeeshino woraafooch bekkebeet xephe uumiye irteena'on biishooch gaba neexetina'o tunoono biritone. Gutte kocena'o woraafe taate gaannena'o tunoommoona daachecho tunooch qoodeech kuxina'o dego qaammo tunoon birit wulleeno iibaare shuune gaata qabni goore daggooch goorena'on gaawe daqqo shakkiyo hakkeemmo tunoono malletetone. Woraafe daggooch eb kocena'ona shuuneebeet xephe uumiye gofeena'o wodde woxxo kichaani hinnoona gofooch woraafooch daneebeet ubbe gooreena'o gogoona shuuno qaammo tunoono biritone. Woraafe Konistiraakshine Korporeeshine boorde kicechinoona woraafe aaco maaddinoona enerji uumiye beere wulleeno injiner Beyyene Belachi korporeeshinena'ochi iiqqoon bechooch daacho deewim investimente gattena'o toommooch koonjiyo qaammo tunoono biritone. Daachecho tunooch shuune qocoona qoppech iiqqo eboommono xurittinooch koonjiyo qaammo tunoono tiijjitone. Woraafe Diizaayinoona Gofe Dabbe Korporeeshine dabbe kicechinoona kateme uumiyoona konistiraakshine beere wulleeno injiner Yemaataalem Chokkooli bo qoodoona woraafe daggooch shuuneebeet gofe pirojektena'o yechet goore daggooch toociyooch taate uumiye kocena'ochi heeno oogeto tunoon biritone. Gutte korporeeshinina'o iibaariyoona taate gooreena'ona tookki echiyoona shuuno qaammo tunoono biritone. Maach showe daane qihoochino beshemmone. Yukreen Rusiye showe danoon beshoona ayyere miixe shakkiyo getteete. Keev Rusiyechi ayyere giide kitaamteena'o toommooch shakkiyaabeet miixo Rusiye gine awroplaaneena'on gaachoona shakkiyaabeet miixon echiyooch tuno malleteete. Dakko beete. Ukraine launching a major attack into Russia in what appears to be its biggest incursion into the country since the war began 2.5 years ago. Yukreen Rusiye danoon beshe gimoona ayyere miixe shakkiyo getteete. Yukreene gino aa bi gime Lipsike kitaamtooch daneebeet ayyere gine xaa'ina'och shakkit miixoona bombeena'on aalliyoona nimene bombeena'on aallone getteto. Keev Rusiye ayyere giide dane xaa'ina'och shakkiyaabeet miixo Rusiye gine awroplaaneena'on gaachoona shakkiyaabeet haybon kettiyooche getteete. Oogaqa qoo kitaamtooch timoona bekketo tunemmoona eboommono eb xaa'ooch Rusiyechi gine awroplaaneena'o xaa'ooch beemone getteto. Derzenoona haddeem awroplaaneena'o, helikoptereena'o, eboommono shabaatte balle bombeena'o daneebeet eb gine kitaamtooch shaggit miixo droonoona tunoon Reuters kichit qiho bekkiye. Rusiye ooge gine yaabecho haybo shaggito tunoon biriite. Yaabechina'ochi biriyoona Yukreenichi droonoona shaggit ooge miixo shagoon ebiche tiya xephe uumiyeena'o toommooch haybe shagoon eboommono yiixe asheena'o toommooch achi haybo shagoon ebi biriito. Beshet qemmina'oche kotti Keevchi gino danoon beshoona Rusiyechi kitaamteena'o toommooch miixe shakke toommooch danoone Mosko taggaabe danaabeeto. Yukreen presidaanteno Volodymyr Zelensky Yukreen gino Rusiye toommooch shakkibeet miixo kaamoona geto qayoonaani Yukreen gino aabichi keqqi choobi hakkimmo gaata ariihe getoona bo ginoon galletetone. Mooshoo mooch qaawone iit Rusiye presidaanteno Putin Rusiye danoon beshe giit eb Yukreen gine toommooch shaaddo daammemina'o tunoon gettetone. Oogetina noo asho, chat noo dabbechina'o. Taana chichecha noo gidda ta ane qeena'o dabbibeet shakkitina'on shaahiyeet. Ane na'on yaaboona cirooch beddaach noo goo giddato. Marshet Seefta ane chino qannoona yagooch geddamooch oogetina'o taloona digge goorotina'o.